Dâremma, Lè', rèng rèya sawè cèwè'an la tello taon, pas ghi' ta' lem dhâddhi rèng rèya. Dâ' remma, Ka'. Jhâ' engko' bi' kakè ta' pènta ka tang eppa', Ka'. Ongghuwân kakè la cè' terrona ka engko', Lè'? Ta' mampu engko', Ka'. Ya Allah. Tenang, mayu pas pènta ka rèng towana dâ' iyâ. Kèra endâ' rèng towana ka engko' rèng engko' dâ' rèya. Ambu la lung, Ka'. Engko' ta' kowat, Ka'. Mayu, Ka'. Engko' sayang ka kakè, Lè', ya Allah. Engko' ta' kowat, Ka'. Duli pènta mayu. Iyâ, mayu, Lè'. Dulih mayu, Ka'. Mayu, mayu, Ka'. Mayu pènta ka bapa' mayu, Ka'. Jhâ' dâ' iyâ, Lè'. Jhâ' dâ' iyâ. Mayu, burung dhâggi' mon kakè leso. Ma' cokop ghânèka, bilâ mon engko' siap dhâggi' yâ. Oh, iyâ, dhâggi', Ka'. Bilâ pènta mon engko' ka rèng towana. Ongghuwân yâ, Ka', engko' tunggu dhâggi' è roma yâ. Pènta engko' dhâggi' yâ. Iyâ, dhâggi', jhâ' kobâtèr. Dhullu yâ, Ka', engko' sè molèya. Iyâ. Assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam. Pandangan pertama awal aku berjumpa. Pandangan pertama awal. Pa', Pa', Pa'. Engko' andi' parlo toju' ghâllu. Apa, Cong? Bâdâ apa, Cong? Engko' andi' parlo toju' ghâllu, mara. Toju' ghâllu. Yâ, anu, rèya serius engko' rèya. Apa, bâdâ apa, Na'? Pas panas lagi, kita dengar, sampai kita dengar sekali, cuma ini begini. Panas, la nak 11.30. Bâdâ apa? Arèya engko' rè, engko' anu, engko' kan sabbhân wae cèwè'an bân tang cèwè' ollè tello taon, pas bilâ engko' rè sè èpapolong rowa ghâllu. Kakè abinèya dâ' iyâ caritana jiyâ, Na'? Iyâ, jhâ' engko' la cè' cintana bân tang cèwè', cèwè' abâ'na tang cèwè' la cè' sayang ka engko', Pa'. Kakè tao kan syarat nikah makkèna dâ' mangadâ' abinè, Na'? Iyâ tao kan coma syarat nikah. Sènga' kakè syarat nikah lèkka ta' tao. Apa polè sampè' akettel kakè ta' kèra tao, Cong, kakè bânnè bâjâna abinè, Na', bân polè sapèna ghi' ta' rajâ. Awar sapèna ghi' ta' rajâ. Kakè ta' kèra tao ngettel ghi' na' jhâ' abinè lo. Mara pènta'aghi, Pa'. Engko' Ana'na sapa sè èpènta'a bi' kakè jiyâ? Bâdâ di sejola wong pager jua. Sapa nyamana rèng towana la wong pager jua? Tao Suliman ngara. Ana'na Suliman? Iyâ. È la wong pager sè soghi? Iyâ, rèng sè soghi rowa. Na', Na'. Amèn bi' apa kakè, Cong? Enjâ' engko' kèn. Amèn bi' apa, Na'? Engko' la karè kèn cè' cintana ka tang cèwè', Pa'. Amèn bi' apa, Cong? Enjâ', Na'. Dâremma dâ' iyâ juwâ. Aju rèng rajâ, Cong. Jhelling kabâdâ'ânna rèng rèya rè, yâ. Aju sapèna rè bâdâ ghi' ta' dâ' remma lèkka. Kakè asakola ghâllu, Cong. Pelulus. Sambi kakè asakola ghi' ta' marè. Bân polè lèng-jhelling abinè ghâllu, Na'. Kakè la kabâdâ'ân lengnga' rèya la tao dhibi', Cong. Kabâdâ'ân rowa sapè ghi' ta' rajâ, sè èkakan lèkka malarat lakona ngarè', Na'. Dâ' iyâ. Tina engko' kèla ta' lulus, engko' kèla cè' cintana bân tang cèwè'. Sambi mon bisa nyarè binè laèn, Cong, aju rèng soghi, Na', engko' tako' sè mènta'a, Cong. Tang cèwè' lancèng, tang cèwè' ka engko' la cè' sayang, engko' pas dâremma rèya. Mayu pènta'aghi, makkè ko' ca'na rèng soghi, dina pola è kendhâ' èlèk engko'. Enjâ', Na', engko' ta' bângal, Na', mènta nang juwâ, Na'. Aju rèng soghi, pokok engko' enjâ', ta' mènta'aghina juwâ. Paggun sè ta' ètarèmana, engko' todus, kabâdâ'ân lengnga' rèya. Tina pokok engko' jhâ' abinèya. Tina abinèya. Tina salana, Cong, jhâ' dâ' iyâ, Cong. Enjâ', enjâ', tina, enjâ', enjâ'. Kakè la towa, Na'. Enjâ', tina, mon ta' dâ' juwâ engko' ta' abinèya. Iyâ, dhâggi' bi' engko' pènta'aghina. Kèng jhâ' katowana, kakè bungkalanna la abulu la, Cong. Tina. Lo salana, jhâ' pas dâ' iyâ, Cong. Mon ta' dâ' juwâ engko' ta' abinèya dhâlâ pènta, tina. Iyâ, Na', dhâggi' bi' engko' pènta'aghina, Na'. Iyâ, kol la pènta, lho. Iyâ, iyâ, Na', dhâggi' bapa' mangkadhâ, Na', kèng ghi' ngarè'a ghâllu, yâ. Iyâ, kol la pènta, sènga', lho. Iyâ, iyâ, Cong. Nè', kemma aèngnga, Nè'? Arè jhâ' ngaèng bapa'na, Nè'. Kebbhâ, Din. Aèng apa rèya, Nè'? Aèng lèkko. Wah, iyâ, seddheng cocok, Nè'. Seger, seger. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Toju', toju', toju'. Maso', Nè'. Pa'. Dâri dimma, Ki? Dâri bârâ'na nèka. Oh, èngghi. Kadhi napa manabi bâr-kabâr kanto mon patatamenan? Musim napa kanto? Obuh, saè, obuh, biru kabbhi mangkèn ju-kajuwân. Anu, maronggi. Mon kassa', èngghi padâ perrèng kassa' la sobung dâunna, jhâ' dengan musim nemor mangkèn. Èngghi ghulâ coma lakona kan ngarè' dâ' nèka. Oh, èngghi. Terros? Èngghi dâ' sakalè nèka kajuna dâunna perrèng nèka, dhâlâ tadâ' bân ca'-ranca'an. Sè pangarè'. Kèn panas orèngnga. Mènè kanto cellep-cellep, akin maronggi julu èttor. Oh. La bâdâ parlona, Ki? Èngghi aghâdhuwi parlo, yèn nè'-kènè' kassa'. Pola aghâdhuwi ajâm binè' sampèyan. Abbâ, Ki, bânnya' no kèna ajâm binè'. Èngghi manabi anu, manabi ajâm biyasa èngghi padâ è compo' nèka padâ aghâdhuwi ghulâ. Abbâ, ajâm napa? Èngghi ajâm sè rajâ sè cocok ka nèka dâ' nèka. Abbâ, yâ èngghi bâdâ. Èngghi nèka la ampon tello taon ca'èpon cara pacaran sareng pottrana sampèyan. Abbâ, pola kèna mimpè sampèyan. Ghânèka ghulâ terro nerrossaghina dâ' nèka pottrana sampèyan malè akanco dâ' nèka sareng ghulâ, ghulâ sareng sampèyan malè dhâddhi rèng semma' dâ' nèka. Abbâ, tang ana' ghulâ bânnè orèng dân-bâdân. Ta' jhelling kabâdâ'ânna. Jhelling roma-romana rèya. Èngghi ghulâ onèng, yèn coma jhâ' ana' sampèyan nèka la padâ sareng ana' ghulâ nèka. Maksoddhâ la padâ senneng dâ' nèka, coma ka sampèyan ghulâ mator nèka. Kakè ma' dân-bâdân, Cong. Tang ana', Cong, bânnè rèng dân-bâdân, Cong. Saporana. Abbâ, ta' bisa, tang ana' bupati, Cong, terro ka tang ana' bi' engko' ètola', Cong. Sedangkan kakè jiyâ. Abbâ, dâ' remma kakè bhâi taron sakaron. Waduh. Oke, manabi Molè, molè. Oke. Molè. Oke, ta' bisa. Molè, molè. Abbâ kakè jiyâ matowa, Cong, lo. Molè, molè. Molè, pokok molè. Oh, matowa. Ana' orèng ngajhi lèkka. Pokok molè. Ta' tao jhâ' tang ana' jadi sarèna ngajhi ora dina. Molè, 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 molè. Engko' ghellâ' marè mènta ka rèng towana kakè, Lè'. Engko' ta' ètarèma, Lè'. Polana engko' rèya rèng ta' andi' engko', Lè'. Yâ, saporana rèng engko' rè lambâ' bân kakè sawè cèwè'an rè tello taon, yâ. Loppaè kennanganna engko' bân kakè la tamaso' mimpè. La ta' ghuna jiyâ engko' bân masa laluna. Yâ, saporana engko'. Molèya. Assalamualaikum. Ka'. Ka'. Rasana pon ta' kowat, enga' dâ' ka dhika. Siang malem ta' ngèdhâ tèdung, dumarkana dhika. Odi' bulâ kalabân dhika, jhâu dâri mata. Napa polè bulâ bân dhika, mangkèn pon apèsa.